ထီၣ်ဝဲမိၢ်ခွါသ့ၣ်ဧၢ, မုၢ်နံၤတၢ်ခွံလီၤန့ၣ် မုၢ်ကနံၤယီၤ ယကလီထီၣ်ဘၣ်နသ့ၣ်နီၣ်, ဘါသ့ၣ်ယီၤ ကစၢ်ကစၢ် ပခၢၣ်ဖျီၣ်ကန့ၢ်အဂၤ အလၢၣ်ဃဲစီ ပလီၢ်ယိခွါစၢ်တၢ် ပချုးနၢၣ်စၢ်အံၤနီၣ်လီၤ. ကစၢ်ကစၢ်နီၣ်ဘိ ပမၤစဖ့စမၤလၢဖးယီၤ စၢခွံဒၣ်ဘၣ်အီၤနီၣ်လီၤ. စၢၤယီၤနီၣ်ဘိ ပအီၣ်လၢပနၢ်ဃီအစီ လမွဲဘၣ်ဒဲး, ပလီၢ်ဃဲစခၢၣ်ဖျီၣ်အတီၢ် ပဘၣ်ဒၣ်ခီ စၢအဂၤအဖၢၣ်အစီ လမွဲဘၣ်ဒဲးနီၣ်လီၤ. စနီၣ်နီၣ်ဘိ ဘါသၣ်ဘၣ်အစီနီၣ်လီၤ. ဘၣ်မလဲၣ်နီၣ်ဘိ ဘါသ့ၣ်ယီၤ ပလီၢ်ဃဲစခၢၣ်ဖျီၣ်အလၢၣ်လၢဘၣ်ဘၣ်နီၣ်လီၤ. စနီၣ်အစီ ပလီၢ်သံၣ်ကမ့ၢ်နီၣ်ဘိ ဘါသ့ၣ်ယီၤ ပမိၢ်ခၢၣ်ဖျီၣ်ပသးအီၤနီၣ် ဂဲၤကဲၣ်နၤသ့လီၤ. ထီၣ်ဝဲမိၢ်ခွါသ့ၣ်ဧၢ, ပဒၣ်ခီ ပသးစၢလၢ ပသးဆိအထီၣ်နီၣ် ပမိၢ်ခၢၣ်ဖျီၣ်အဂၤယီၤ ပသးနၢၣ်စၢ်ကိးဂၤဒဲးမွဲအံၤဧါ. အနီၣ်တၢ် ယမိၢ်လီၤသ့ၣ်ယၤဘၣ်နသ့ၣ်နီၣ်ဘိ ပသးယီၤနီၣ် မွဲပစၢလီၤ. အနီၣ်တၢ် ပကသ့ၣ်ထၢၣ်စကမ့ၢ်မ့ၢ်နီၣ် ပကဘၣ်မၤထၢၣ်ထီၣ်လိၣ်နီၣ်လီၤ. ထီၣ်ဝဲမိၢ်ခွါထီၣ်လိၣ်သ့ၣ်ဧၢ, ယမိၢ်လီၤထီၣ်ဘၣ်နသ့ၣ် အ့ဘြဟၣ်လ့ၣ်ကိး ချဲးထးမွဲ စချဲးကမီၤနီၣ်လီၤ. အနီၣ်နီၣ်ဘိ လၢသ့ၣ်ဘၣ်ဘၣ်ကနံၤသးအိၣ်ပဆါယီၤ ကနံၤယီၤကိးထံၣ်လၢဘၣ်အဃၣ်လၢဂ့ၤနီၣ်လီၤ. အစီနီၣ်စွါဘိ ပဆါကဂၤကမိၢ်ခၢၣ်ဖျီၣ်နီၣ် အဝဲကလ့ထၢၣ်ထီၣ်အဂၤ လိၣ်စၢမွဲ အခၣ်ထံးစတီအဂၤယီၤ အဝဲသ့ၣ်ယၤနၤသ့ၣ်ဂ့ၤဂ့ၤယိာ်နီၣ်လီၤ. အံၤမွဲဘၣ်လီၤကမ့ၢ်နီၣ်ဘိ ပဆါကဂၤ ကမိၢ်လ့ထၢၣ်ထီၣ်အဂၤနီၣ် အသးအီၣ်လိၣ်နီၣ်လီၤ. ထီၣ်ဝဲမိၢ်ခွါထီၣ်လိၣ်သ့ၣ်ဧၢ, ဘါသၣ်ဝဲ ပကဘၣ်လၢသးပသ့ၣ်လဲၣ်နီၣ်ဘိ ယမိၢ်လီၤသ့ၣ်ယၤအံၤဘၣ်နသ့ၣ်လဲၣ်နီၣ်လီၤ. အနီၣ်နီၣ်ဘိ စသ့ၣ်ယၤနၤသ့ၣ် ကဘၣ်အီၣ်လၢလၢ်ပှဲၤပှဲၤနီၣ်လီၤ. ပခိၣ်နူာ်စသ့ၣ်စဘၣ်ယီၤ အဂဲၤစီၤနါလ့ၣ်နီၣ်လီၤ. အံၤမွဲစသ့ၣ်စဘၣ်အီၤနီၣ် ပအီၣ်အလၢ် ကလၢၢ်ဃ့အဂၤဒဲး နလၢၢ်ဃ့ဘၣ် အီၣ်အဖၢၣ်ကိး ယဲၢ်နါလ့ၣ်နီၣ်လီၤ. အံၤမွဲဘၣ်လီၤလၢ အဒီကမ့ၢ်မ့ၢ်နီၣ်ဘိ လၢကိးပနံၣ်ကလၢၢ်ဖၢၣ် ဒရွဲၣ်တၢ်ဒဲး ပဆါမါစ့ၣ်ဖျံးပမၤစၢၤဖိကဂၤယီၤ အဝဲသ့ၣ်အသူနံၣ်ယၤယဲၢ်ကမ့ၢ်နီၣ်ဘိ အဝဲသ့ၣ်စသ့ၣ်စဘၣ်ယဲၢ်နီၣ်လီၤ. ဒရွဲၣ်တၢ်သ့ယၤဘၣ်စလဖၣ်နီၣ် စစ့ၣ်ဖျံးပူၤလၢသ့ယၤဘၣ်တၢ် ဒရွဲၣ်တၢ်ယီၤ အလါလ့ဂ့ၤန့ၢ်အဝဲနီၣ်လီၤ. စနီၣ်အစီတၢ် မွဲပမိၢ်ခၢၣ်ဖျီၣ်နီၣ် ပသ့ၣ်ပဘၣ်စသ့ၣ်စဘၣ်လၢဖးဒဲး စကိးဘၣ်ကိးသ့ၣ်ယီၤ ပလ့ထၢၣ်ဖျီၣ်အဂၤဖံးအံၤဘၣ်နီၣ်လီၤ. လၢ်နၢ် ပလၢသ့ၣ်ဘၣ်စလဖၣ်ယီၤနီၣ်ဘိ ပစၢ်အဂၤဖံးအံၤဘၣ်ဒဲးနီၣ်လီၤ. ထီၣ်ဝဲမိၢ်ခွါထီၣ်လိၣ်သ့ၣ်ဧၢ, ပလၢသ့ၣ်ဘၣ်ဘၣ်ယီၤ ပလၢမၤလိဘၣ် ပလၢကျိစိဘၣ်နီၣ်ဘိ ပလ့ထၢၣ်ထီၣ်ယဲၢ်နၢ်သ့ၣ်နီၣ်လီၤ. စနီၣ်အစီတၢ် ယမိၢ်လီၤသ့ၣ်ယၤအံၤဘၣ်နသ့ၣ်နီၣ်ဘိ ပကလ့ထၢၣ်ထီၣ်အဂၤ စကိးဘၣ်ကိးသ့ၣ်ဒဲး စသ့ၣ်စဘၣ်ယီၤ ကဘၣ်မၤလိ ပကဘၣ်သိၣ်လိနီၣ်အစီ မုၢ်ကနံၤယီၤ ယမိၢ်လီၤသ့ၣ်ယၤအံၤဘၣ်နသ့ၣ်စၢအဂၤယီၤနီၣ် မွဲဒၣ်ဃ့ယီၤလီၤန့ၣ် ထီၣ်ဝဲမိၢ်ခွါထီၣ်လိၣ် အီၣ်စီအီၣ်ချ့ န့ၢ်ဘၣ်စမိၢ်စၡူးကိးဂၤဒဲးလီၤ.